Paia bilong oltaim i stap. Baibel i tok olsem, Satan i bin giamanim ol, olsem na God bai i tromoim em i go daun long bikpela hul i gat hatpela paia bilong ol salfa ston. Wel animal wantaim giaman profet, tupela i stap pinis long dispela hul, na tripela bai i karim pen long san na long nait, inap long oltaim oltaim. Kamapim Tok Hait, chapter 20, verse 10. Paia bilong oltaim, em i ples bilong ol manmeri nogut. Kamapim Tok Hait, chapter 21, verse 15. Ol manmeri nogut, ol bai i stap long paia bilong oltaim. Santu Jon i raitim tok olsem, ol man i save pret na surik bek, na ol man i no bilip, na ol man i save mekim ol kain kain pasin nogut tru, na ol man i kilim ol man i dai, na ol man i mekim pasin pamuk, na ol man i wokim poisin na yusim ol kain kain pawa, na ol man i lotu long ol giaman god, na ol man i mekim tok giaman. Ol bai i go long ples bilong ol, em dispela bikpela hul i gat hatpela paia i lait long salfa ston. Kamapim Tok Hait, chapter 21, verse 8. Bihain long bikpela kot bilong Krais, ol man nogut bai i go long paia bilong oltaim. Baibel i tok olsem, ol dispela lain bai i go bilong kisim pe nogut, em pen i save stap oltaim. Matyu chapter 25, verse 46. Santu Mak i raitim wankain tok, em i tok olsem, long dispela ples ol liklik snek i wok long kaikaim bodi bilong ol, ol bai i no inap pinis. Na paia i wok long kukim bodi bilong ol, em tu bai i no inap pinis. Mak chapter 9, verse 48. Sapos yu laik abrusim paia bilong oltaim, na sapos yu laik go long heven, orait, yu mas givim baksait long sin olgeta. Yu mas go long konfesio bilong klinim sol bilong yu. Yu mas kisim Jisas long komunio planti taim. Jisas bai i strongim yu long abrusim ol sin pasin, na helpim yu long mekim planti gutpela pasin bilong helpim ol arapela manmeri. Na samting moa, yu mas traim long beten long olgeta de. Yu mas beten korona planti taim. Korona em i strongpela beten tru. Satan i pret long santu korona. Em i pret nogut tru long santu korona. Long ples Fatima, Santu Maria i promis pinis. Em i tok olsem, husat man o meri o pikinini i beten korona, orait, long taim ol i klostu laik i dai, Santu Maria bai i kam bilong helpim ol long go long heven. Sapos yu inap, orait, lainim na beten marimari korona planti taim. Em i strongpela beten bilong helpim manmeri long winim rot i go long heven. Jisas yet i bin promis long Santu Sista Faustina, em i tok olsem, husat man o meri o pikinini i beten marimari korona, orait, long indai bilong ol, Jisas bai i no kam olsem strongpela jas, nogat. Em bai i kam olsem God i pulap long marimari pasin.